মন্তব্য দাঙি নধৰোঁ। আমাৰ কাৰণটো হৈছে CAA বন্ধ কৰিব লাগে। আৰু লগতে one nation one language হোৱাটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰো। কাৰণ ধৰ্মটো বিভিন্ন অতীজৰে পৰা চলি অহা কিছুমান ধৰ্ম আছে। যদি এটাই ধৰ্ম পালন কৰিব লগা হ'লে আমাৰ ট্ৰাইবেল বিলাকতো বহুত অসুবিধা হ'ব। আমাৰ ট্ৰাইবেলৰ নিয়মটো বিভিন্ন ধৰণৰ আছে। তাতে যদি এটাহে ধৰ্ম পালন কৰিব লগা হ'লে আমিতো বহুত মানে অসুবিধা হ'ব। সেয়েহে আজিৰ এই কাৰ্যসূচীটো আমি হাতত ল'বলৈ বাধ্য হৈছো। ইমানতে মোৰ মন্তব্য সমাপ্ত কৰিছো। চাগ্ৰা ডাঙৰীয়ালৈ ধন্যবাদ থাকিল। বন্ধু বেথুলা। বন্ধু Go back, go back! UCC, go back! Go back, go back! UCC, murdabad! Murdabad, murdabad! UCC, murdabad! Murdabad, murdabad! UCC, murdabad! Murdabad, murdabad! UCC, down, down! Down, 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 down! UCC, down, down! Down, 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 down! UCC, nelitum krekre! Nelitum krekre, nelitum krekre! UCC, nelitum krekre! Nelitum krekre, nelitum krekre! RSS, murdabad! Murdabad, murdabad! RSS, murdabad! Murdabad, murdabad! RSS, go back! Go back, go back! RSS, go back! Go back, go back! Bongo Sena, murdabad! Murdabad, murdabad! Bongo Sena, murdabad! Murdabad, murdabad! Bongo Sena, go back! Go back, go back! Bongo Sena, go back! Go back, go back! UCC, go back! Go back, go back! CAA, go back! Go back, go back! CAA, go back! Go back, go back! APHLC, long live! Long live, long live! APHLC, long live! Long live, long live! APHLC, long live! Long live, long live! Tribal unity, long live! Long live, long live! Tribal unity, long live! Long live, long live! Uniform Civil Code, go back! Go back, go back! Uniform Civil Code, go back! Go back, go back! Uniform Civil Code, murdabad! Murdabad, murdabad! Uniform Civil Code, murdabad! Murdabad, murdabad! RSS, murdabad! Murdabad, murdabad! RSS, murdabad! Murdabad, murdabad! RSS, go back! Go back, go back! RSS, go back! Go back, go back! RSS, down, down! Down, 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 down! RSS, down, down! Down, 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 down! RSS, go back! Go back, go back! UCC, go back! Go back, go back! APHLC, long live! Long live, long live! APHLC, long live! Long live, long live! APHLC pahainama! Pahainama, pahainama! APHLC pahainama! Pahainama, pahainama! Inglong arat pahainama! Pahainama, pahainama! Inglong arat pahainama! Pahainama, pahainama! Tribal unity! Long live! Karbi Recho, long live! Long live, long live! Rong Asar, long live! Long live, long live! RSS murdabad! Murdabad, murdabad! RSS murdabad! Murdabad, murdabad! No autonomous state! No! No autonomous state! No! Murdabad, murdabad! UCC, go back! Go back, go back! UCC, go back! Go back! চহৰত চাৰ্কুল অফিচৰ সন্মুখত আমি APHLC ফালৰ পৰা আমি ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। কাৰণ আমি শুনিছোঁ, বহুত দিন শুনি আছোঁ যে Uniform Civil Code-টো বলবৎ কৰা হ'ব বুলি, ইমপ্লিমেণ্ট কৰা হ'ব বুলি। আৰু এইটো বিলটো এতিয়া আমাৰ হাতত পৰিছে। এইটো মতে বিয়া বাৰু গোটেইখিনি মাটিৰ কথা চব লৈ চব একেই হ'ব লাগে বুলি কৈছে। যদি বিয়া বাৰু আৰু গোটেইখিনি যদি কৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ বা আমাৰ অসমীয়া খিলঞ্জীয়াসকলৰ কাৰণে এইটো বহুত বৰবাদ কথা এইটো। কাৰণ এখেতসকলে নৰ্থ ইণ্ডিয়া মানুহবিলাকে নিজৰ পৰিয়াল ভিতৰতো বিয়া কৰে। শৰ্মা আৰু শৰ্মা ভিতৰতো বিয়া কৰে তেওঁলোকে। বৰুৱা আৰু, কি কয়, ভট্টাচাৰ্যী, ভট্টাচাৰ্যী ভিতৰতো বিয়া কৰে। বা চৌহান আৰু চৌহান ভিতৰতো বিয়া কৰে। কিন্তু আমাৰ অসমত, অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলে আৰু নৰ্থ ইষ্ট থকা আমাৰ হিল ট্ৰাইবছসকলে আৰু প্লেইন ট্ৰাইবছ সকলো একেই কথা। অকল নৰ্থ ইষ্ট নহ'ব, মই জনামতে ঝাৰখণ্ড আৰু ক'ৰবাত ক'ৰবাত বহুত আছে। আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ ইণ্ডিয়ানসকলে এই ইউচিচিটো যদি লয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কালচাৰ, আমাৰ ৰীতি-নীতি, আমাৰ ধৰ্ম, আমাৰ গোটেইখিনি ছ'চাইটিটো বৰবাদ কৰি দিব। সেইকাৰণে আমি আপত্তি কৰিছো, এই ইউচিচিটো আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ ইণ্ডিয়ানসকলৰ কাৰণে ইয়াত বলবৎ কৰিব নালাগে আৰু এইটো উঠাই লৈ যাব লাগে। আমাৰ কাৰণে এইটো নালাগে। তেওঁলোকে যদি, আৰ্যসকলে যদি কৰি থাকে, তেওঁ কৰি থাকক তেওঁলোকে, কিন্তু আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ ইণ্ডিয়ান মানুহবিলাকে এইটো আমি ভাল নাপাওঁ আৰু আমাৰ কাৰণে একেবাৰে ঠিক নহয়। সেই এটা কথা। সেইকাৰণে আৰু এটা, এইটো যিটো চিএএ, এতিয়াতো চিএ এক্ট বনাইছে, সেই এক্টৰ মতে কৈছে যে Sixth Schedule area আৰু নাগালেণ্ড, মেঘালয় বা কিছুমান ষ্টেটটো এইটো প্ৰচলন নহ'ব, বলবৎ নহ'ব বুলি শুনিছো। তথাপি ভিতৰে ভিতৰে এইটো বলবৎ কৰা কামহে কৰি আছে। কাৰণ আমি জনামতে 1,60,000 বাংলাদেশৰ মানুহ আছে। বাংলাদেশ, যিবিলাক এনআৰচিত নাম নাই, তাৰমানে এইবিলাক ফৰেইনাৰ্ছ হয়। হিন্দু হওক, মুছলিম হওক, এই ধৰ্ম কথা নুঠে, কিন্তু তেওঁলোকে নাম নাই এনআৰচিত, তাৰমানে তেওঁলোকে ফৰেইনাৰ্ছ হয়। এই 1,60,000 কাৰ্বি আংলঙত আছে বোলে। আগতে কৈছিলে, আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ ডাঙৰীয়াই কৈছিলে, শৰ্মা ডাঙৰীয়াই, যে তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা উঠাই লৈ যাব বুলি। আৰু আমাৰ চিএমটো কৈছে বাৰু, সেইটো চিফ মিনিষ্টাৰ কোৱা কাৰণে তেওঁ কৈছে, তাৰতো একো নিজৰতো, নিজস্ব কথাটো একো নাথাকে তাৰ। সেইকাৰণে তেওঁ কৈছে যে এইবিলাকক, এই এনআৰচি যিবিলাক নাম নাই, তেওঁলোকক উঠাই লৈ যাব বুলি, কিন্তু এতিয়ালৈকে উঠাই লৈ যোৱা নাই। অথচ উঠাই লৈ যোৱাটো বাদ দে, তাৰ ঠাইত তেওঁলোকে ৰেচন কাৰ্ডটো চব দিবলৈ কৈছে। তাৰমানে ৰেচন কাৰ্ড দিয়াটো এটা চিটিজেনশ্বিপৰ এটা বেছ, এটা বেছ নহয় জানো? এই বেছটো এটা ডকুমেণ্ট, এইটো চিটিজেনশ্বিপ হৈছে বুলি। সেইকাৰণে তেওঁলোকক চিটিজেন কৰিবলৈহে দিছে। সেইকাৰণে যদি এইবিলাক চিটিজেন হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলে আৰু আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে আমাৰ একদম মাৰ্জিনেলাইজ হ'ব। সেইকাৰণে আমি এইটো আপত্তি কৰিছো। আমি আপত্তি কৰিছো আৰু আমি এইটো নিজিকালৈকে আমি এইটো আপত্তি কৰি থাকিম আৰু আমি যুঁজি থাকিম। সেইকাৰণে আজি এপিএইচএলচি ফালৰ পৰা আমি ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছো। আৰু এই প্ৰতিবাদ কৰোঁতে আমাৰ মেমৰেণ্ডাম চমুকৈ আমি লিখিছো। Memorandum through the Deputy Commissioner, West Karbi Anglong. আমি Her Excellency Mrs. Droupadi Murmu, President of India আৰু Prime Minister of India লৈ আমি এইটো পঠাম। এই ডিচি জৰিয়তে পঠাম এইটো, থ্ৰু ডিচি। আৰু আমি এইটো বাইথালাংচ' Legislative Assembly area APHLC ইউনিটহে এইটো কৰিছে। আমি প্ৰত্যেক এলএচি ইউনিটত এই প্ৰতিবাদটো কৰিম। ধন্যবাদ। Thank you, sir. Ning isi kavelo lagi. Karbi Anglong kapacharbo, Karbi athe, ning rokom nangphalang oya bidi pasi labangso UCC mangke tema India den long non kevan. Labangso putha situ bidi oppose pon. Lasi non isi alam mangke, Assam a-CM Himanta Biswa Sarma kehai, alangli same labangso UCC kepachonji aphansi, alangli same non Chief Minister ahoi pen che-o ponsi kevangji MP election, alang same karjap dunji aphansi vanti sikbom. Halaso keti sikdun nangpilo, Himanta Biswa Sarma kehai same labangso CAA lo. Adilo kachidon nang thek kepaklang nunji aphansi labangso non Jorhat along barang lagi thurni masi ke district. Lajalang li barang apiso aphansi non Assam Chief Minister kepaman aphansi non alo pen sikbom. Labangso policy komat lo kevan ke non Mohan Bhagwat non Majuli along vanglo. Majuli alongsi non irui sisi along nangkehang kedo. La Brahmin atum pen si pangrumsi labangso kachingvai so dolo je. Non Assam angkang along, India angkang along ke Christian atum pen tu phere nangpo, phere nemelo pu an alanglitum paklang ponlo. Lapen isi alanglitum pini dhormo alam si, UCC lake dhormo alam. India adet ke Hindu et nangji pu aphansi vang tadi. Karbi atum ke Hindu kali. Labang itum ning chini nangji. Karbi atum ke Hindu kali. Hako pen nangphan ba Hindu kali lake. Neli ta pini aron bali. Pusi ta nelitum aphan nangkapachetok ke kopilo? Hindu. Non dak Bithung along a-CM lo. Dak mara CM ta me alangli ta, alangli a-certificate ta Hindu, Hindu si pusi alangli ta chetok dunji. Alangli asomar akam ta Hindu si pusi tokji. MP Horen Sing Bey ke hai ta me Hindu si pusi tokdun ma? Kachekoi lang theklo lapusi. Lasi non labangso aron abang ke itum kham khe vek nangji. Labangso aron helo itum khe aphan, inglo khe aphan phere meme. Longle phelang pen chenglo. Atam asar pen chenglo. Kithi kejang ta Karbi atum ajutang pen klem longlelo. Neli non puji. Jutang chinghon nangji. Karbi ke kheng dam thim. Je, dhorom isi, ning isi pu, ning isi. Ning isi pusi pudi. Non itum kethek kachekroi atum kaningje. Je, Christian atum ke lake foreigner adhorom pusi alangtum pulo. Ante Hindu komat adhorom lo? Hindu komat adhorom lo? Halabangso alam itum non ningje nangkok non. Hindu ke itum Karbi adhorom kali pu alangtum ningje nangpo. Non itum APHLC aleader atum nangpu. Nangtum aleader ke Christian aleader pusi pu. Labangso alam non BJP, RSS, Bongo Sena atum pachitak lo. Pulo tangte BJP along kedo Karbi atum kopi aleader lo? Nangtum ta Hindu aleader, nangtum ta Karbi aleader kali pu pulo tangte. Lasi lahai abang atum chejong nangne. Ingtongnoi nangtum ta labang. Aphrangsi nangtum pudun nai abang ke, je Karbi atum labangso UCC kroi nangne pu abang nangtum ta hara phan thana moi BJP atum ta. BJP along kedo Karbi a-Christian atum nangtum ta ningjenoi. Hala jak ta Christian aleader atum lo. Je nangtum ta UCC kroikre pu, EMR pu pen nangtum ta chi-o pu bahai nangpo. Jongsi Karbi akhei jongsi reng nangji hilang, Karbi akhei ta reng dok reng ni dolong nangji hilang pu tangte, BJP along kedo Christian atum lapen Hindu atum ta nelitum UCC kroikre pu nangtum ta prapjin pen ningje nangpo. Jongsi Karbi akhei reng nangji, Karbi akhei chingthur nangji pulo tangte labangso alam nangtum ta ningje hai nangpo. Lapen non kevanji MP election, Karbi Anglong isi atomo nangjap. Assam pen ta Himanta Biswa Sarma si Jorhat pen, Jorhat constituency pensi MP thurdunpo. Lason thakthak si Karbi Anglong ta CM Tuliram Ronghang ke si BJP pen MP thurji lake. Lake Himanta Biswa Sarma kopima keklem, halaso atengsi non klempo. Dak Karbi Anglong same kilu amonit aphan, kilu amonit aphansi non MP pahaipo. BA ke nelitum neli puda kalilo. BJP atum si BA pass pi a-CM pu alangtum si pulo. BA pass pi a-CM aphan jongsi MP toidulo pu tangte, hala dak parliament along kopi a-bill lo, kopi a-bill si kemalo pu alam chinidunji mate puta. Hala RSS aleader Mohan Bhagwat kopima kapinkhat, halaso atengsi alangtum klempo. Halaso atengsi alangtum kachedon unpo. Lapulo tangte Karbi akhei aphan akemesen do hilang ma? Ave. Lasi kevanji MP election, UCC, CAA pachunche ke kham kedunji aphan parliament along toidunji pulo tangte APHLC a-candidate, ilitum asar JI Kathar aphan nangchorlo, Karbi Anglong ke. Horen Sing Bey ke hai ta dam. UCC kepachunji aphansi ningkan krehini habit kedam. Hili ke-ot dam. Surjya Rongphar ke hai talo. UCC kepachunji aphan loksi habit kedam. Lake Karbi akhei aphan alangtum keklem kali. UCC kepachunji aphansi habit kedam. Komatlo ketoi ke? RSS Bongo Sena atumsi ketoi alangtum aphan. Je UCC pachun nangpo. UCC ke lake ilitum aphan akeme kali, inglong aso aphan. Lake hala Brahmin akhei, Brahmin atum aphan, Kshatriya atum aphan, lapen Vaishya atum aphan. Itum inglong aso atum aphan kali, lapen Sudra atum aphan kali. Lasi labangso aning chidi nangji non. Lapen ilitum non akemang kopilo? Halabangso akemang ke autonomous state. Labangso autonomous state ke Karbi Anglong aphan autonomous state vanji vandete, ilitum asar JI Kathar non arjap dinglo. Parliament along jongsi kehailo, itum kachetoi dunlonglo parliament along. Pulotangte itum autonomous state ta lake longvekpo. Lapen non Aronbari pu alam si non social media along ilitum Karbi Anglong MLA atumsi la Aronbari alam alangtum kaningje, alangtumsi keklem. Lapen Aronbari alam ta neli ningje ingtung lang. Pini dak circle office along, dak ilitum circle office athengno si dolo dei. Ilitum dak officer atum dolo, alangtumsi caste certificate keselam atumlo. Alangtumsi caste certificate keselam atumlo. Alangli osomar atum ta Hindu pachetok atum dei dak. Neli osomar aphan Hindu pachetok angse itum aphan. Komatlo nangpinchong lahai ke RSS apolicy. Seta Karbi atum pini arni ta ne Hindu kali pusi alang kipu lang. Seta nangli hala a-caste certificate along kopilo chetok ke, Hinduism pusi tokji. School college along ta Hinduism pusi tokji. Nangli Aronbari pu pini ta itum aphan pachetok longle lang. Anta BJP mepik pu ha. BJP development vangpiklo pu ha. Development ke akhei pensi bang nanglangji. Nangli matha pemesi halabangso ahut ilitum aphan Sixth Schedule labangso aron itum aphan nangpinchong pidetlo. Athema labangso a-Sixth Schedule jongsi ilitum aphan nangpipe pu asonte, halabangso pen amatsi ilitum abang ke virdundetji pulo. Lasi pini arni ta kopi apotsi Sixth Schedule along ilitum aphan a-culture lapen itum a-custom, ha phisar phusar aron lapen judicial power anta ilitum aphan nangpi do, paragraph 4 along ilitum Sixth Schedule along langlo pu tangte haladak. Lasi labangso aron ilitum aphan nangkipipi jongjong abang ke lahelo, ilitum khei pi atum pen kachepejokji aphansi itum aphan nangkethip nangkethengpi abang tame halabangso ahut matha pame. Lasi pini ilitum aphan Uniform Civil Code pu labangso article along ilitum aphan nangparlupon ke ingnar pen phiju. Lapusonsi kachingbar de, effective mate lapusonsi ilitum aphan nangpinchongji pusi Government of India, Bharat Sarkar atum kematha ponlo. Lasi ingnar pen phiju ke itum chini ya de. Phiju kopansi thema, ingnar kopansi thema ke. Lasi jongsi ilitum labangso Uniform Civil Code along jongsi ilitum chingrumdundet, chedondundet pulo tangte mohet jong ilitum a-speaker pen bai atum aphan thanlo. Ladak ilitum adhormo dele itum kijudunkokji kali. Elam ne kita itum kivirdunji aphan adak a-chances dokok. Lapen lachot ta kali, haladak mohet athanlo, pangri pangdon an tame, hala khei pi atum alongsi itum chingvoidun kum. Lasi non itum Karbi a-custom mate ke di, chihut chiput pu doji, adamma sarang lote, di chihut chiput nengpi nengso pu lason kachingki doji. A-step step atum doji. Lasi non Uniform Civil Code le jongsi ilitum chedondunle pulo tangte, labangso nengpi nengso kachingki ta ho, chihut chiput lahai ta itum abidet tu. Lapen number 2 abang ke lahelo, ilitum jongsi pangri pangdon der aphi kachiti kachevar dokok pulo tangte di, halatum Karbi aron pen kopusonsi keklem nangjima, hala ta ilitum klem un-edet. Hala thoi aso atum atengsi bang nangklem-edet pu. Lapen number 3 abang, number 3 abang ke lahelo, inheritance pu English ake. Inheritance pu alam abang ke lahenlo, property si dak vangjuipo. Khei adat, khei adat ke aron ateng lo pen ke thak ke sonni do. Ponvoi un akhei adat ison lo, lapen pon un-e thirkluk akhei adat ison. Ponvoi akhei adat abang ke lake nimarli atum alongsi kedo ke-ong. Ser arnan pen chenglok, lek pen chenglok, lake ponvoi un akhei adat lo lake. Movable property lo. La ilitum alongle lo lake. Longle ke mali dak, dak Vothatlangso area rotpon dak amat hot Diphu namlo pre une bodi mali ta. Une. Lasi alongle abang ke pon chom un tahai. Same adim abang ke itum abang ke pon un-e adim. Lasi ladak itum sonphli sonphok kena hok abang ke itum iphe tang. Lasi non ihi penang ke koma abang ke lahenlo government atum ke Uniform Civil Code jongsi pichun det pulo tangte mo Sixth Schedule kepaveji aphan ta itum joike. Athe kosonlo joike ke, mo pen puya lo kedi, inheritance alongsi dunjuipo. Itum a-property dunjuipo. Land is also one of the biggest property. Ilitum longle jongsi avedet, itum ahompoti avedet pulote konatlo. Inghun along ke bharna to thekhudaiji mati itum ta. Pini asonson, kali mati. Lasi ilitum abang ladak tip nangpo. Lapen ison pen abang ke lahenlo, ison pen nangji koma abang ke CAA. CAA jongsi pichun det pulo tangte, General District manvek pulo. General District manvek pulo tangte ladak kaprek keche kebe akhei aphan kepangthekji aresim itum avedet pu. Bang ta do me, bang ta dak kam na le me sakuri ta, bang me longle ta nang na me ajat, itum avarsai kopi ma kelong atengsi bang atum ta nanglong do ya pu. Lale pulo tangte itum kevir ke prapjin pulo abang ke. Lasi non ahok per alam abang ke, ilitum labang ke itum arjap thek nangpo pusi neli ahin pen ta me nanglitum aphan nangchiningri. Lasi ongdung atum chinine lang, Uniform Civil Code ke dhormo aphan chot pu, dhormo aphan chot kalilo dak longle pherang, elamiki, bisar aron anta ladaksi dolaplo non Uniform Civil Code alongsi. Non mo pen pulo ke, chiti chevar dokok pulo tangte. Non rong asar atum do di, hala rong asar atum ta mo ajakong avedet. Anak kiri mati bang government atum ke, aron kepinchong. Athe, bisar kingnar jongsi kachiti kachevar kadokave ta, isi agen along ke, isi aron si pin, pulo tangte, konatsi kabisar athai ke, dolang mati. Itum along ajakong masi avedet pulo. Lasi matha krang nangne, ladak CAA ke, bang, hadak parliament pen tame kacheparai pon ke dhormo aphan dak jong ponpe. Akhei aphan si jong dam. Akhei aphan. Akhei alongsi itum ajat adhormo ta dak dopo. Sitame dhormo alongle itum akhei pu bang kali. Hadak bang register apotsi. Khei aphan si itum aphan nang target lo jongjong. Lasi labang itum chinidet sini. No? Vothatlangso LA Committee a president akehai Bikram Hanse pen ajok kepangtangsi labangso a demonstration pithikdetlo lapen pini ilitum mesen pen dak ingni longlo, lasi nanglitum Vothatlangso LA Committee a president a secretary lapen kadokave atum aphan ta dak kacherapdun atum aphan anta nanglitum aphan chorolo. Pini ilitum kachesong nangji puke aphrang ta idak batai si dak klemlo, lake Uniform Civil Code abirudhe. Kopi apotsi ilitum la nangne puma. Mo pen ta akethe akeding atum ningjelo lapen ke law secretary ta ningjelo. Pen itum organizing secretary ta ningje phirlo. Aphrang ta neli nanglele ako ta ningje phir tanglo tahai, kadokave atum ta. Uniform Civil Code pulo tangte ahok alam lo lake. Karbi atum aphan kapilu lelo, pa Inglong aso atum aphan kapilu. Kapilu dam ke lahelo lake Christian atum lapen Muslim atum aphan pu lahei pudam ke. Kapele dam abang ke Muslim atum chan varetlo, piso banghini bangkethom en pu osomar do diki chan varet. La apotsi piso banghini bangkethom pape-en longledet nei pu lahei lalo. Kipudam abang ke. Lapen Christian atum ta, latum ta prekjek dopo anke itum apar athik thede hala bamun atum ta pherelo, athik thede latum nanglitum apar puda phere. Amatsi ipudam ke latum la khei ni atum aphan bebeden nei ko akam lo. Athak kapeklang ke. Seta arlo alam abang ke la kalian ta. Arlo alam abang ke hala Arjo atum de. Itum ke Aryan pulo. India ke kedo cheng atum ke Aryan atum kali. Negro akhei, ha North anatthu abang ke Negro akhei si dolo. Haladak Indus Valley Civilization pu along সিন্ধু নদীৰ উপত্যকা সভ্যতা pu Assamese pen ipu. Haladak ke lake Negro atum akhei si kedolo. Seta lapen pu itum Tibet kedai, lapen North East anatthu an, Burma kedai, la-an ke ilitum Mongolian akhei. Lapen ke ha South anatthu ta Negro akhei, Dravid pu alanglitum. Amat Iran pen vanglo, Arjo atum, Aryan atum, nangkeja abang ke Indro pusi pu, lapen Agni pu. Agni pu lake me aphan chonana. Indro pusi pu nangkeja abang ke. Iran pen ke ba, Iran pu apotsi Aryan pu. La amat dak India nangcherailo alanglitum. Nangcherailo amat India kedovek atum abang ke alanglitum pen ron chedanlo. Seta alanglitum aphan la Negro akhei atum abang aphan peremlo. Lapen arong arup anta me ke pilak. Lasi Indro aphan ke Purandar pu ta amen ki-ir do. Purandar pu ke Pur pu ke Mahanagar pulo, rongsopi pulo, Andar pu ke kapivir pulo, rongsopi kapivir abang, destroyer of cities pusi pu, destroyer of cities pusi Indro aphan, lapen Indro ke army general pu, non si Indro aphan ardom are titi aphan te, Indro abang ke army general hor ta junpik pusi pu. Lasi haladak Rig Ved along ketok do. O Indro, netum nangphan hor akedok kedok nangtun pilo, vangra nangjun tha, nanghor jun ingtung pikpik ke ma. Ko hadak ketok do. Lasi hor pensi alangliphan kardom titi. Amat halatum nangchuma thacho abang ke. Non nanglitum Tisri Azadi pu a cinema langlote theklongpo, non mata lang lake YouTube along theklongpo, Tisri Azadi. Langvek nangji nanglitum. Non nelitum nangkethan chot ke chokche. Langvek nangji Tisri Azadi. Lapen ke Sudra to Khalsa pu ta do. Hala ta langvek nangji. Nelitum nangkethan chot anat ke chokche. Hala ihum ke Hindi pen ta do, Ingraji pen ta do. Tisri Azadi ke UP si kaselam. Ha Uttar Pradesh si kaselam. Lapen ke Sudra to Khalsa abang ke ha Punjab si kaselam. Punjab adet si kaselam. Lahei nanglitum lang nangji, angke chinipo. Komat atum si lapinchong phavaret ma. Non Uniform Civil Code pu nangke do-i konat pen ma. Amatsi Brahma dolo, alanglitum aphusar lo. Aryan atum aphusar lo. Brahma pu do. Alanglitum kachipinda, pirthe ke monit akhei tin ta amethang helo theknei. Amethang akhei helo theknei, kangtuinei, kangthirnei, latum helo arnam, sining pensi kevang, pusi jok ta kepu titi. Bamun atum ta asonsi chipulo, latum sining pensi vang pulo, lapen latum helo kangtuinei pulo. Lason thakthaksi Jihudi atum ta, Israel atum ta, halatum ta kangtuinei pulo, arnam asoma pusi halatum ta chipulo. Karbi atum ta kom nunde. Boro atum ta asonsi chipu. Lapen Khasi atum ta sining pensi kevang pusi kechipu. Boro atum ta sining pensi kevang pu. Ahom atum ta pu, halatum ta sining pensi vang. Sera dondon pensi nangsup pu. Non asera dondon ingtuipikji, dingpikji konat lo de theklongle. Alam abang ke pu helo, monit ke akhei atum amethang aphan. Amethang helo kangtuinei, amethang helo kemenei, arnam ta ke nelitum ke. La